हमें जो छोरा फॉर्चूनर लेन जावे, स्कॉर्पियो जान में लेन जावे, तो पहला जो थांरी टेम ही, बी टेम में बळदां में जांदा। के गाडो है बळद जोड़ता, बळद जोड़ गुगर माळ बोंदता, झूलो नोकता, आन के फलोणा रा बळद, जोनो आवती तीन चार, चार चार पांच पांच, पसे उठे हरीफाई लगावता, बळद थारी धके निकले कि मारी जोड़ी धके। ओहो। बळदो री, हमें घोड़ो री रेस लगावे, ज्यूं बळदो री रेस लगावे। अच्छा। हाँ, एड़ो टाइम होतो साहब। युवा पीढ़ी। अच्छा। युवा पीढ़ी रे या पशु रे माथो मन खस गयो कि या पशु ने काऊं करो, या पशु री युवा पीढ़ी ने जोण भी नहीं है। ओहो। नमस्कार दोस्तों, हम आपको कंटिन्यू रानीवाड़ा सेवाड़िया पशु मेला की है जो तस्वीरें दिखा रहे हैं। 2025 मेले की है जो रौनक आपको है। यहाँ पर पशु किस प्रकार से बैल आए हैं, बहुत सारे बैल है जो बाजी लेकर आए हैं। इनसे है जो पूछते हैं, इतने बैल है जो कैसे पालते हैं इस टाइम के अंदर। अभी है जो बैलों को पालना बहुत ही मुश्किल है। राम राम बाजी। राम राम बाजी, राम। काई नाम है आप रो सा? नाम ईश्वर लाल। ईश्वर लाल जी। जी। कियो गांव? गांव दाता। अच्छा, ये दाता सांचौर से आए हैं। हाँ। और तिलवाड़ा मेले के अंदर बाजी बहुत ही प्रसिद्ध हुए थे। कैसा लग रहा है आपको बाजी, ये पूरे भारत ने आपको देखा था? बहुत अच्छा लग रहा है। अच्छा। हाँ, ये रानीवाड़ा मेळा री तो बहुत ही अच्छी बात है। और बहुत मेळा, पशु मेळा, आज हूँ 20-25 वर्ष पहला 10,000 पशु आवता। हाँ, बहुत भला हूँ भला पशु आवता आपणे रानीवाड़ा। हर डिस्ट्रिक्ट में जाता पशु। खेड़ूत ले जाता, खेड़ता, आखरी सेवा करता, किसान ने भी मळता। आन अटो हलवा री जग्या नी, रानीवाड़ा बजारो करे, बाबा रा मंदिर हुदी एकल पशु आवता, 10,000, 12,000 पशु आवता। हो बाजी, 12,000 पशु आते थे पहला। 12,000, आप रिकॉर्ड देख लो नी साहब, रिकॉर्ड देख सकता हो। पशु मेळा खूब व्यवस्था भी हती, कोई लड़ाई झगड़ा टंटा बीजा, सुख शांति मेळा री हती। हाँ। बहुत अच्छी सुविधा। बहुत, दादाजी, अगर आप झगड़ा टंटा री बात करो तो आज भी मेळो बहुत सुख और संपन्न है। हाँ, सुख शांति। कोई आपणे मेळे के अंदर एड़ी कोई ना, ना, कोई प्रॉब्लम नहीं है। कोई प्रॉब्लम नहीं है। नहीं, नहीं। मेळो बहुत बढ़िया है, बढ़िया, बहुत बढ़िया। हकरा हकरा लोग आवड़ा है। हाँ, हकरा लोग आवड़ा। तो हाँ, पहला है जो 10-10, 20-20 हजार है जो पशु आवता। पशु आवता। हमें है जो कई कारण है जो पशु बहुत कम पड़िया रिया? एड़ी है साहब, हाँ। के पशुओं माथो लारली उसीर पीढ़ी है नी, लारली युवा पीढ़ी। अच्छा। युवा पीढ़ी रे या पशु रे माथो मन खस गयो कि या पशु ने काऊं करो, या पशु री युवा पीढ़ी ने जोण भी नहीं है। ओहो। जोण आप नहीं है कि या पशु अपने काऊं फायदो वे। पहला बूढ़िया यूं कहता कि पशु धन है, अपनी पोंख है। अन आ धन भी आ तो पशु धन ने, ओ भी धन मानता। अच्छा। अरे हमें धन नहीं मानता है। हमें मनक बाहर जावा डुकिया। अरे या पशु री वैल्यू री नी साहब। ऐसी टेम आयो रियो है, टेम रे अनुसार मनके ये पशुअन फटा करिया, सारे नहीं पावे नहीं, सेवा करे नहीं। अगर आज सारे पावे तो सारो ही मूंगो है, अगर खेड़ी हीके नहीं, पहली बात युवा पीढ़ी तो। यो ने कीकर जोतना, कीकर हाकना, कीकर बांधना, कीकर छोड़ना, वही भी ठा नहीं। वा भी बात बहुत सही, बिल्कुल सही बात है। वही लारला युवा पीढ़ी ने ध्यान नहीं है साहब। ध्यान नहीं है। हाँ। तो आप रे है जो आप भी हो और ये युवा भी बैठा है, तो अन है जो थे हिकाओ हमें। हमें हिकाओ साहब, तो म्हारी तो आ है गणतर के युवा पीढ़ी ने हिकाओ, नहीं तो या पशु तेर तेर घटिया परो आवे, और या पशु कोई राखवा ही नी मांगे, और सरकारी लारे मदद करे रही है कि किसान पालो और पशुओं री सेवा करो। पशु रस्ता रे मोय रखना नी चाहिए। पशु रा पैया ओपे, 12 महीना सारो, टोगड़ा रा बळद रा पैया हकरा वटे तो ओ भी छोड़ो नी तो पशु री भी सेवा वे साहब। बहुत अच्छी आखरी बात है। तो और आप है जो छोरा नी का अभी इंटरेस्ट लेवे हमें अण में? हमें लेवे साहब, कोक लेवे, हैंग तो नहीं लेता है। अच्छा। हैंग तो लेवे तो पछे पशु इतरा इतरा आवे, पण हैंग नहीं लेवे साहब। हाँ, कोई छोरा लेवे। कोई पशु हमारे जो जीव है, ध्यान है, वो लेवे ध्यान। अच्छा, जणो ने पशु बारे में जानकारी है, वो पशु राखे। वो पशु राखे और नी जानकारी है, वो तो राखी नहीं। अच्छा बाजी, घोड़ा बीजा ई राखो? हाँ, घोड़ा तो पछे तिलवाड़े मेळे गया, उठे लियो, उठे पेसो साहब। बेचारो अठे घोड़ा रो माहौल नहीं है। अच्छा। घोड़ा री भी जोण नहीं हटे। ओ मेळो है जो पशुओं रो, पशु और बळदां रो प्रसिद्ध मेळो है। हाँ, प्रख्यात पशुओं रो, बळदों रो मेळो है। हाँ। बहुत बढ़िया बात बाजी ने बताई है। पशु की कांई वैल्यू राखणी है, कि आज की टेम में पशु क्यों घटे है। हाँ। और बाजी थारी देखणी में हाईएस्ट मेळो है जो कद भरी गयो? हाईएस्ट आज हूँ 10 वरसां पहलां हाईएस्ट में हाईएस्ट मेळो हतो। अच्छा। और पशु रानीवाड़ा बाजारों करी, बापसी रा थोन थी एकल पशु आ, हेलवा री जग्या नीं थी। अतरा चकडोळा है, दुकानों है, हर व्यक्ति आवतो साहब। पशु सेवा करता, 10-15 पहला, हमें सेवा नी करता। सेवा नी करता। मैं ना सेवा नी करता। सेवा नी करता, छोड़ दीदा। मैं तो मनख ने कयो गाड़ियों नहीं पुराणी, हाँ। अने वोपारी है, बळद ने खरीद जावे, एक टोळा रे मों लोमण में लई जावा हुए, हाँ। तो एक टोळा में बळदियां रे खाते हुए पालवे नहीं। हो, बात सही है, पालवे भी नहीं। और पहला है जो बळद राखता तो बळदां ऊं खेती करता। हाँ, खेती करता। बळदां रो काम घणो होतो। काम घणो होतो। तो बाजी अगर पहला री आपां बात करां तो पहला जान हमें जो छोरा फॉर्च्यूनर लेन जावे, स्कॉर्पियो जान में लेन जावे, तो पहला जो थांरी टेम ही वी टेम के में बळदां माथे जांदा। के गाडो है बळद जोड़ता, बळद जोड़े घूघरमाळ बोंधता, झूलो नोखता, आन के फलोणा रा बळद जोनों आवती तीन चार, चार चार पांच पांच, पछे उठे हरीफाई लगावता बळद। थारी धके निकळे के मारी जोड़ी धके निकळे। ओहो। बळदों री हमें घोड़ों री रेस लगावे, ज्यूं बळदों री रेस लगावे। अच्छा। हाँ, एड़ो टेम हतो साहब। हाँ, पण ओ टेम तो गयो साहब। वो टेम तो गयो। हाँ। अच्छा, हमें ज्यूं है जो छोकरा गाड़ी दौड़ावे जो थे बळद दौड़ावता। बळद दौड़ावता। अच्छा, एड़ा एड़ा बळद है जो राखदा, ऊंटा भी नहीं पकड़ावता। पकड़ावता नहीं बळद, आदमी मजबूत खरीद बैठो रहतो। आज एक गाडो बळद टायर पड़ी है। टायर गाड़ी। वो गाडो बळद गाड़ी रे। बळद गाड़ी हो। बळद गाड़ी आगे बाजी हजी। ए दोनों बे बळद, बे बळद गाड़ी में बूढ़ा है। अच्छा। बे ऊपर परी बे। अच्छा, बे है जो बेल है, ए दोनों भी भाई कीवड़ा खेती भी करो। अच्छा, आ नहीं है बाजी, मतलब तैयार करना पड़े पहला। पूरो है जो आंगो रख रखाव। पादोड़ना पड़े पेला इयों ने, नाना पशु टाबर वाळो है साहब। सही है। नाना टाबर ना भी हिखाओ, जड़ो हीखे। जड़ो हीखे। जड़ो ही। वो आगी गति पशु गति और मनख गति की। तो थारे कने है जो थारे पसंद की हगळा ऊं बढ़िया बळदां की जोड़ी कदी? नोर तो हमें जोड़ी साहब, हमणे तो नीं थी, हमणे तो नीं थी जोड़ी। पण पहला तो हमें पहलू नी जोड़ी तो बेचारा बळदी नीं है साहब। मन गमे 6 महीनो रो 8 महीनो रो टुकड़ो हुवे तो छोड़ दे, कांई वे। वही बात सही है। तो बाजी एक अगर बळदां की आपां बात करां तो हगळा बढ़िया नस्ल को बळद कियो वे? आपणे देखो, अरणाऊ, होकड़, गोंदाऊ, दाता, फर्स्ट में फर्स्ट पशु वेतो रूपाळो देसी पशु, हाँ, हाँ, धोळो, हीणो, छोटी हिंगड़ी, पण आपणा एरिया रो बहुत पशु तेर तेर मोटो वेतो ज्यूं घणो होकरो वेतो। रूप में खलतो। रूप घणो वेतो। अच्छा। हाँ साहब, रूप। हमें आपणे धोणता गोम रे में बादल घोड़ो वखोणे ने, हाँ। ज्यूं पशु अठे फर्स्ट आवता आपणा एरिया रा। पांच सात गांव में वखोणता। हाँ। तो बाजी एक बात करां तो बहुत बढ़िया बात है कि भाई हमें जो हरियाणा रो घोड़ो भाई एक नंबर माथे आयो है, हाँ। फर्स्ट आयो है। यूं पहला आपणे मारवाड़ी नस्ल रो घोड़ो और आपणे गांव रो घोड़ो है जो पूरे विश्व में प्रसिद्ध हो। आपणा पाड़ोस रे मांय घोड़ो है 5-7 किलोमीटर में, धोणता गांव रे। हाँ, हाँ। बादल। अच्छा। भारत रे मांय फर्स्ट, रूप रे मांय एड़ो पशु कोई नी है, आ भी बात। तो अगर वो पंजाब घोड़े री हाइट है, 70 थी 71 री हाइट है, पण रूप हुआ बादल सब ढाल। ओहो। इतना रूप है। वो जो अगर चार पगां हूं देखे तो माथा रो टीलो देखे तो हाँ, पूरा लक्षण रूप रा है वो बादल में। हाँ, रूप रा लक्षण है घोड़ा रा, वो भी बादल में। ओहो, हाँ तो बहुत बढ़िया बात बाजी बताई। बाजी बहुत राम राम सा, बहुत बढ़िया।